Mashikuna, kikinkunaman riksichipanchik ashtawankarin, nachu, champus. Ari, champusta mayjan mashikunata mikupashkankichik? Ari, kayka ña kapanmi Cotacachi champuskuman, nachu? Ari. Inti punllakukunapika, kunanpi na uyarin, puntaka Cotacachiman rosca tantawan mikunkapak rinchik nishpa ayki pacha nin karian mashikuna. Tawka mashikuna. Ari. Ari, sumakmi kan, colada de harina de maíz fermentado nin, nachu? Shinaka ña kaypipash ña riksichishpa katipanchik. Este es una comida tradicional que se prepara en las celebraciones del matrimonio, terminación de una casa nueva, bautizos, Pascua, finados, pero especialmente en los velorios. Shinami kan, nachu, mashikuna? Ashtawankarin ña kay mikunakutaka, ashtawankarin ña kay champuskutaka na punchandi punchandi ashtawankarin ña yanushpapash katinchu ña. Alipacha imapash kakpillami yanun, nachu? Ari, mashikukuna, kunanpi ima rikurin, nachu, ña ayllu llaktakunapipish kaypi chaypi imapish raymikukunapi, mushuk wasipi, casamientopi, ña ninajunchik, kay sawari nipanchik, nachu, chay raymikukunapika ña champuskutapash karan, nachu, kunanpika tantakuwan. Kutin shikan shikan llakta kan, nachu? Shina shuk llaktaka shuk yachayta charin, shuk llaktaka shuk yachayta charin. Kaykunamanka na yapa rikurinchu chaytaka, champusta karaktaka, wakinpish. Ña shinapash shukta llaktakukunapika ña champuswan karan, nachu? Chayka ña shuk shuk llaktakukuna yachayta charin. Shinapash kachun, kaykunaman rikushpaka, Ilumanpa rikushpa, nachu, ashtawankarin chaypika veloriopi pachami champustapacha ruran karian puntaka, nachu, mashikukuna? Ña mayjanpash mashiku chinkarishkami nishpa ña ayllukuna ña willachikpika, chay ratomi rikushkani, nachu, ñuka mamitatayman, ñuka abuelitatayman, ña soberadoman wichanlla karian tazakuta japishpa. Chayka chay tazakupika ña juntakuta ña uriajuchimunlla karian sarakutaka, puntaka kaspakukunandima alichin karianchik. Chay kunanpima jurumanta nishknallaka ishkushpa ima maytapish alichinchik, nachu? Chayka ña taza junta sarakuta japishpaka, ña shuk pintukupi kashpapish, chay horaskunaka chay tulukunapish illanman yarirka, costal ninchik chaykuna imapish. Shuk pintukuta japishpaka ña chaykupimi ña kipishpakuka rinlla karian. Aysashpa ña sarakuta apashpa, chapankapa ña. Wañushka nin, tukurishka ninmari ña. Kunanmi tukurishka ninmi, chapashpa tikramukrisha, shinaka sarakuta sakikrinimi nin karian. Chayka ña sarakuta, chaypakpish minkay tiyan karianka, mashikukuna. Ña pipash ayllukukuna chayashpaka sara ishkunaku tiyankamari, sarakuta punkichina tiyankamari, ña nishpa rin karian, nachu, yanapashun nishpa. Chayka sarakutaka ishkuy kallarinlla karianka ña chayashpaka, ashta ña esterata mandashka ishkunajun karian, ña wañushpa pakarishka nishkapika ña ninanta ishkunajun karian. Shuk, ña shuk mashna, imashna partekutapash sakin, chaytaka ña nin karian, ña kaykutaka champusta rurashun, kutin kaykutaka punkichipaychi, uchu jakuta rurashun nin karian, nachu? Chayka champuspaka ashalakutalla punkichipaychik ninajukta uyashkani, ashalakutalla punkichipaychik, kutin uchu jakupak ashakuta yallillaku punkichipaychik ima ninajukta uyashkani, nachu? Chayka ña shina riki, chay kachi apipa, mishki apipa ruran karian. Chayka ña champuspaka ña churanlla karianka, mashikukuna. Ari, sumak pachami kan, mashikuna, shinapash ña kikinkunaman yuyachipanchik, nachu? Kaypipash nijupanmi, esta colada es refrescante y energética porque se aromatiza con hojas de limón o naranja, que le da un delicado sabor. Mashikuna, kaykupash ña frescollaku shinallata alipachami kan nishpami ña riksichipan. Wakin mashikunaka ña churapan nijuparkami kay jaya chilina, mana kashpaka kay chilinapa pankata, nachu? Chaytaka riksishpa katinajupanchik, shinapash na, imasha nipanchik, ñukanchikka mikushpapash imapapash ali kakpi mikunchik, nachu? Na yanka wiksata jundachinamantalla ña chaykamanka na kanchu, mashikuna. Kaypipash ña propiedad medicinal imashinata jampipi rikushpaka kan, chaypipash nijupanmi, el champús contiene una alta concentración de carbohidratos que proviene de la harina de maíz y su glucosa es de fácil absorción. En cambio, la hoja de naranja disminuye los niveles de ansiedad y tiene propiedades antiespasmódicas, pueden tratar cólicos estomacales, diarreas en niños y adultos. Sumakmi kan, mashikuna, ashtawankari ña kaykunataka ñukanchikpash mikushkanchik, shinapash mana kay tukuytaka yachashkanchik, nachu? Mishkilla mikurin, tandawan mikurin, shukta yaparirin, wiksa jundan, na, mashikuna. Willachipanchik kikinkunaman, nachu? Ari, mashikukuna, shinami kan, nachu? Imashina nijurka mashi Humberto, ñukanchikpa mikunakukunataka mana yankamanta imakutapish churashpaka yanun kashka, nachu? Ima mikunakupipash mari shuk jiwakuta, shuk yurakuta churan kashka, nachu? Ari, shinami kan. Ari, wakin mikunakupi, riki, kunanllata champuspi ninajunchik. Champuspika churanchik naranja panka nishpa riksinchik, nachu? Chilina panka. Chaytaka maymanta maskana kan champusta yanunkapaka. Sin chayka illanyari champuska, nachu? Chayka chaywanpacha yanuy paktarin, nachu, mashikukuna? Kaypika champusmanta rimanajushpaka, ña chilina pankakuta rimapanchik, nachu, mashikuna? Shinapachami kan, mashikuna, kikinkunaka imashata yanupankichik, nachu? Ña wasipi yuyashpandi katinajupankichik, ima punllata mikurkankichik, unaychu kan, chayrallachu kan? Ari, ñukanchikka ña kaynanikulla mikurkanchik, nachu? Chaykarinpash ña mashi Carmelita apamushpa karakpi ña mikunchik, mana kashpaka ña watata ima yalinchikma karka. Ari, mashikuna, shinapash ñuka kawsaypika mikuytaka mikupashkani kay champustaka, nachu? Shinapash yanuktaka nimamanta na rikushkanichu. Ari, ña champuswan shamun, aparishpa ña karan, ashtawankari ña. Shinapash yanuktaka kunankama na rikushkani, shinapash na uyaytapash uyashkani. Chaykarinpash imasha nijurkani mashi Carmelitaman, maypishi jatun, ima jakucha kan, imashata kan, chayta ashtawankari riksishpa alli kanchikman. Supermaxipichu rantina kanchik, jakutaka, nachu? Rantina kanchik. Ari, mashikukuna. Champuskutaka ñukanchikpa sara apikullata kan, nachu? Sarakuta ña kutachishpaka, chay sara kutashka jakukutamari ñuka rikushkani, nachu? Na rurashkani, mashikukuna, kunanpi na chayta ruranajuymanta, nachu? Shinapash kachu rikushkani. Kunuchin yakuta, ña yaku kunushkawan rupaklla kakpika chiri yakuwan chapun, nachu? Yachanchik, nachu, mashikuna? Mikunakutapash, imashina chiri mikunakuta kakpi kunuchinkapa churanchik, nachu? Ña rupakyakpilla mikunchik, na timpuchishpallata sakikpika, chay mikunakuka ña jipamanka ña putsujuy kallarijun, nachu? Timpuchishpapacha sakishpalla alli kan, mana kashpaka putsujunlla. Shinallatami kaypika yanka chiri yakuwan, rupak yakuwan chapushkapi, kunukllakupimi jakukuta chawrukta rikushkani, mashikukuna. Chayta jakukuta ña chawrushpa, sankulla apikuta shina rurashpa, imashina kuchikuman karankapak, nachu, sankullakuta ruran, shinakutami rurashpa sakin, mashikuna. Shinashpaka ña tapashpa sakinlla, kayapaka ña pusha pakarin, ña ashta ña jawasha, ña putsujushka yari. Putsujushka, nachu? Ari, putsujushka. Chaymi ña chaytaka yanunlla kan veloriokunapi rikushpaka. Kutin ñukanchik wasikupi mikunkapa allimanta rurajushpaka, ña churashkamantaka semanakupillapashmi yanukta rikushkani, mashikukuna. Ña allipacha putsujushka. Shuk ladomantaka ismushka shina, nachu? Ña allipacha ismujukta. Chaymi kanman. Ari, chayka shina ña allipacha putsujushka sankukutaka yakukuwan chapushpa, chapushpa shushun. Shushushpaka ña, imashina ninchik, ña apikupa yanuy kallarinlla, nachu? Ña chuyashaku shushurishkakutaka ña yanuy kallarin. Chaytaka nimamanta na yanuna kan imatapish rurashpantika, mashikuna. Imatapish rurashpanti yanukpika rupanka, nachu? Rupanka. Yanka kuyuchijushkapi yanuna kan. Ashtawan ña timpunkakamankari ashta kuyuchijukpipash, wakinpika ashakuta kunkarishpa imakutapish shinashpanti yaku mayman rishpa, imapish mayllajunkakamanka, ña siki japirijun, nachu? Ñapash. Ari, manka sikika japirijun. Na yanudurpa sikika. Ari, mashikukuna. Chayka shina yanunka, mashikuna, ña allikuta ña timpushpa ña kajukpika ña kutin ña naranja pankakutaka churanlla. Chaywanka timpuchinajunlla kan, nachu? Chay champusta yanujushpama ñukaka shuk viajetaka manara timpukllapita mishkitapish churashkanilla, mashi. Chayka ñukataka mana sankuyarkachu nimamanta. Rikuy. Chuyayayta chuyayawarka, chaymanta ñuka mamitaka timpuchun shuyankimanka, timpukpimari mishkitaka churankiman karka, mayta ñapashka churarkanki, yanunara shinaka niwarka, nachu? Takurirka, nachu? Chayka ari, ña chaypi yarkani shinaka timpushka jipapimi ña churana yashpa, churana kanka yashpa. Kutin shukkunata yanukta rikushpakarin ña champustaka allipacha yanushpa ña kakpimari ña mishkikunata imanka churashpa katin, nachu, mashikukuna? Chayta nijurkani, rikushkani, uyaytapash uyashkani, imashina nin yanujushpaka ña tawka pachakunatapacha yanuna kan, nachu? Mana imashpaka shuk ladomantaka asha ismushkamari kan. Ari. Chayka ashatalla timpuchishpa sakishpa kakpika wiksa waklichin, wiksa juntachin, wiksata nanachin. Kutin chaytaka imallapish kakpika ña allipacha wañunkakama yari chay ismushkakutaka yanuna tukunka. Chayka chaymantamari ninanta yanun kashka, mashikuna. Allipacha yanushka champuskuka wishishpa ña shutuchishpa, wishakuwan yakukupi shutuchikpika yanka butunllaku ukuman washushpa rinllamari. Kutin nara alli yanushpaka yakupika yanka mantarishpa chakrurinlla, nachu? Chakrurinlla. Ari, yakupika na chakrurijunkakamami yanun, mashikuna. Chaymanta ninchik shuk tazata yakukuta ladopi charijushpa yanunajun, rikushpanti, rikushpanti, ñachu kan imashi, ñachu kan imashi. Imashnata yacharinka, apiyajunchu, yanujunchu ninka. Papa ima kakpimari ñami, ña yanushka, ña apillami, o purutu ima kakpi llapishpa rikun, ña amukllakumi nin. Pero champustaka imashnata, chayka yakuwan rikun, mashi. Yakupi ña butunllaku urman, ña kurpallaku urman, ña chayka ñana yakuwan chapurin, ñama yanushka kashka nishpaka ña tukuy mishkikukunapish ña alli kan yari. Chaykamanka, mashikukuna, ña sakin. Chayka sumakta mikurin. Chayka na wiksata ima waklichijun, na imatapish shinan, alli yanushka kaymanta, nachu? Sumakpacha, ashtawankari kay riksichikunaka mana jawalla tiyanchu, nachu, mashikuna? Ashtawankari ñukanchikpa mikunakunami sumaklla kan. Ña ashtawankari kikinkunamanpash riksichishpa, yuyachishpa katipanchik. Ari, kikinkunaka imashata mikupashkanki?